Let me take you for a Manda em iwa sniawsih i, jooh pyrkhat i, jooh chong i samen samen. Jooh pyrkhat i kut jait hi i jingim yong i wow leh i. Tangwa be serious yong i, neibhah jingchah u yoh phi jingim yong phi, kam iwa man phi kam man chwa. Lada pyrkhat phi ya kawa da dep, ym em thaw u ku i man bru phi, man su pynsep. Neibhah emkam pyrkhat wa i, yow lait i ki neini, yow yoh noh, yow make perfect time, make i ki seriously, ini toh just quote. Phi paralok kiwa pait ya kani ka quote mo, kam ong ha nga tæ nga ym em chim serious ya ki, ym em chim personal ya kini, tæ tharai leh phi jan sniawthooh hi phi, tæ nga ym don neibhah lada em kiwon kiwon ki paralok wa chah break up ne, heiwon heiwon nong, dep tæ neitæ daw ym hoi lose hope ra phi, neibhah nga chna heini ki quote. Was tæ kam attract ya phi, wow man phi kammon kammon, tang ymtoh u chim personal phi ya doh kattæ kattæ, ymtoh u ong phi, kani yatoh ha ka ha yong nga. Nga ini jingchna yong nga i mudur donhi, tæ tharai leh phi leh tip hi phi, tæ jingchna yong nga i play ha YouTube tæ man, lada sniaw yahap phi, tæ share cha ki paralok yong phi, tæ phi leh pyrchang phi u sniawthooh yow pyrchang phi prove ya phi, i rukom man i rukom long yong phi, tæ deiwa leh phi kamni, tæ kani jingsneiñ ya phi, ym hoi lose hope ra phi, lada em iwon iwon jingsniawsih yong phi, lada em iwon iwon nong, pyrchang ki pynpaw cha kiwi, neibhah tang pynpaw phi, pynyoo dei rkhai, pynyoo dei, lane lada phi pynyoo dei sniawsih, wan da ka kawar ong i nong, kawar nadien wan dei jingrkhai, neibhah deiwa kawar phi jingrkhai yong phi, wanrah ko ya kawi na kata ka pynkmen, pynsniawthooh ya ki rukom man yong kiwi, tæ nga da ym sniaw neibhah kani ka sien ong kong, tæ ntu neibhah wan tiak na wan ha jingmut yong nga, dep tæ tang i kti waroh lan pu dep sait yo, dep tæ neibhah wa boon kamera site, tæ mioh sa chna kat ong wan da ha jingmut yong nga, tæ lada em kawon kawon kawa pyndik hei mynsien yong phi, wa pynsniawsih ya phi, wa leh iwon iwon ha jingim yong phi, to sniawbha, ham lose hope ra, emlang wa kiwa ha yung ha sem yong phi, pyrchang u sniawthooh ya ini, ym hoi pyrkhat phi su ya ini, tæ emkam u pyrchang phi pyrkhat da kawi na hi ka luti, neibhah lada pyrkhat phi jooh chi jooh, ym poi phi chawon chawon, boon ki bru, hawa chah break up ki, hawa iwon iwon mo chah pynsniawsih, jooh pynsih ki yei lade deiwa dih ki ya ka kiad, deiwa leh ki kamwa sih mo, deiwa pynsniawsih ya kiwa ha yung ha sem lada jan tip ki kammon kammon. Lada sniawsih doh phi, ym hoi pynsniawsih phi waroh. Kynmoo tæ, emkam sniawsih phi doh ya phi, tangwa emkam shor phi ya phi. Nga dang yoh itæ sniaw kmen. Tæ deiwa emlang o wa kiwa ha yung ha sem, ryngkat wa Blai, wa emlang wa nga, doh itæ donhi, peace kai. Tæ lada sniaw yahap phi ini jingsneiñ yong nga, tæ neini next u leh da ka video face to face bai kamni, tæ doh itæ donhi, tæ khublei. Tæ pait i kti i kjat yong nga ym pu dep sait ya ki neibhah wa nang wan hei jingmut yong nga u share ya phi heini, tæ doh itæ donhi, khublei chiboon.